काई नंबर क्या लिख्या? अरे धीरे से बोलो, हरे बोलो, ध्यान से जाओ एकदम। ओ नंबर पल्ला पे लिखिया, धीरे धीरे से ले लो। रिमाक झिमाक झम। ओ रिमाक झिमाक झम। ओ माय कही रो। तो दूसरी सिम ले ली की? था नंबर तो ऑलरेडी मारे सेव, नाम सेव कर मिल्यो मैं, बुल्ली भाई। पल्ला पे लेवा जाओ, उनकने देखी तो मारो मातो लाल कर देगा। कहीं, कहीं मरावे। अरे कोई माता लाल नहीं करे हो, लई लो पल्ला पे थी। हाँ, जो छेड़ो काढे में छेड़ा में लिखे था, तो बात अलग है। छेड़ा पे भी नंबर लिखा है क्या? पल्ला पे लिखा, लेना है, ले लो अंदर। टन टन गोपाल के भाई ने रवाना हो जा। नहीं तो फिर मैं साफा पे नंबर लिखवा लगी जाऊंगा। हाँ। अरे धीरे से ले लो, हड़वे ले लो, ले लो। रिमाक झिमाक झम, नंबर पल्ला पे लिखिया, धीरे धीरे से ले लो।